Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut, 21 ciq kèní 24 ciq vdòng taq kèní íe. Wervtø̀ taq Yesu nø Cànshé Pvlacè vdòngø dvbù nø yadø wàe. Vpèá, muqlàng rvgaq angkv̀ng pèá, nà svng oqá, pàwá wani yadv́ng pv̀n nø gvcvt vdá rì nvng cìngrvl nøt gòngrì kèní nàí èmáò nø svngshv́rcèrì svng leq dètà nòe. Íe, Vpèá, yalòng nø nà èwv́mshì lòng íe. Vl dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà svng tvlèshaq íe. Vpèí wa mv-í nìnø angcè pè kagǿ í we sháò vsvng màvl. Vrá angcè pè nvng angcè pèí dvtà nò rì wa mv-í nìnø Vpè kagǿ í we sháò vsvng màvl wàe. Wekvt anglv́m pòshi nø coqcv́nrì svng mvyøní a lò we nø namaqí èyv̀ngnøng rì yadv́ng pv̀n svng yv́ng lú nò nèrì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø í wani ngàí v̄lvt nìni namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì mvmeí yv́ng mvyǿ we yv́ng mvlún yv̀ngò. Namaqí ètá bǿshà rì svng tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀m yøng we taq vshø̀m gú tiq góng gvray dvng gún dvtuplv́m paqzí nadá nìgø cipshì we nøt màvl kèní nø tálv́m rvzaqe. Angcè lòngcà pèí nø Vpè Gvray kaq shvrìngò we. Vpè Gvrayí nø nøt dvcv́mshì rì gø paqzí mvsháò rì kaq svng muqlàng nvng cìng we dv́ng dvtà nò rvt angcè lòngcà pèí nø Vpè Gvray kaq shvrìngò we. Yasvng taq paqzí mvsháò rì svng rvwìng we mv-í, paqzí svng ngá lò we gø mv-í, dvshv́ngshì lòng svng ngá lò we íe. Vsvng nø wegǿ nø wegǿò zìdv̀ng taq íshàe. Dvgá svngrì dvpvt gø zúnshàì nø cipshì we íe. Dvgá svngrì dvpvt vjú vl dø zúnshàì we nø cipshì we íe. Kristu Yesu shø̀n we nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì nø namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng yv́ng mvyǿ nìgø yv́ng mvlún yv̀ngò. Namaqí ètá bǿshà rì svng tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò. Nøngmaq nø Kristuò mòngkà svng táì nø mvshá we vsvngrì kaq shø̀n nìnø shvkse wáshàì. Nøngmaqò jv́ng laqyà taqkèní gø shø̀n nì taqkèní gø dvgá vsvngrì cv̀nshì rà wáshàì wvng nø gø mvyønge. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsv̀l lòng laqtuq daq.